Dua warga diduga tenggelam saat memancing di Danau Limboto, Desa Timuato, Kecamatan Telaga Biru, Kabupaten Gorontalo, pada hari Minggu, 5 Januari 2025. Berdasarkan informasi, insiden ini terjadi sekitar pukul 16 WITA. Pada saat itu sedang hujan disertai angin kencang. Warga setempat menduga, perahu yang dinaiki korban diterpa angin kencang. Diperkirakan penyebab kedua korban terhempas oleh gelombang air danau yang pada saat itu sedang hujan disertai angin kencang, mengakibatkan perahu mereka terbalik. Saksi mata menyebutkan bahwa korban sempat berteriak meminta pertolongan. Namun warga sekitar kesulitan memberikan bantuan karena kondisi cuaca buruk. Warga kemudian melaporkan hal tersebut ke pihak kepolisian dan TNI di daerah tersebut. Proses evakuasi dan pencarian pun dilakukan. Proses evakuasi salah satu korban ini sempat terekam dalam siaran langsung di akun Facebook Saipul Mustafa. Sejumlah warga dan personel TNI Polri turut membantu proses evakuasi. Dalam video tersebut, terlihat satu korban berhasil dievakuasi dan dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara. Ia merupakan warga Kelurahan Tenilo, Kecamatan Limboto, Kabupaten Gorontalo. Kasat Reskrim Polres Gorontalo, Iptu Faisal Aryoga A. Harianja, membenarkan insiden tersebut. Ia mengungkapkan bahwa tim gabungan terus berupaya mencari satu korban yang belum ditemukan. "Saat ini kami tengah berupaya melakukan pencarian terhadap korban. Yang satu sudah ditemukan, sementara korban yang satunya masih dalam pencarian," ujar Faisal. Hingga pukul 20 WITA, proses pencarian korban masih berlangsung. Saksinya kan motoro duluwo lingoliyo, Ma. Wawu tuwewu to di atas miham berarti. Tidak tau kalo dari mana ini, ini orang ati. Tinggalam di danau, guys, orang bapancing ini. Orang bilang kan ada orang, sebelum angin itu ada menyeberang kamari. Pas angin, baru satu orang. Iya, yang satu orang ini karena dah halo mau ke Basarnas, wau. Itu. Baru lagi sempat kita dapa lia olo. Lagi sempat kita dapa lia. Te, bo keluargaliyo botiya ma woluwo. Sedangkan keluargaliyo. Wanu tingoliyo anak mingolota. De wawu ito to timang. Pokok keluargaliyo. Ma langsung uploadiyo lo tiyo, ma nginda otawa. Iya, ita lan. Ya, bagi dia suruh lagi. Deh, liya mayi lakuliyo ti paralu. Wanu tiyo langsung uploadiyo lo tolo tiyo nginda mola di portal. Woluwo anggota polisi ngota. Speed, speed. Des, oh, le teraminta ma modelo. Olo polisi ti Om Liwang ta boyito. Mohe tamu opo? Mangkat mayi. Mangkat speed, jame bololo. Dia mana, Ma? Dia mana, Ma? Berbau. Ya, lagi ngopela dia dulota. De tingoliyo to motoro duluwo. Apalagi speed mulai kata tadi. De anu bo manggolo tamaniliyo ngota utiye. Watel, watel. Ada yang kagak sekalian batanya akan yang ada bapancing di situ itu. Matu me bolo wali mopolele. Matu me te atiyo tamu ko meyo. Ma duit tol. Duit tol, duit tol. Duit tol mari saku siti mati. Padahal tingoliyo gandengiyo dulota uti karena mongindolo mayi to bote to turis kan. Buheto uti, ma ma lelihu. Ta boti ta lomanduti karena tiyo olo didihu gelong. Anu dulota. Tiaya lo ngolo tiaya. Boni tiaya tam nami. Dia ada bersama dalam ito tiaya. Wala tiaya bo tiaya mesi. Suara bo tiaya wola'u. Iya. Tiaya nggak peyi'usahawa mayi bolo timongoli. Lah mo anggo molobi speed tingoliyo, speed li Pak Haji. Ti Pak Samsul woluwo, te tontara woluwo. Lo wala'a li Ka Mini kan te? Oh. Boti ma ndah lo mayi lo te dulo pulu to tingoliyo. Apa mau bayar, Bute? Hah? Berangkat, nak? Laku dari Babak. Ngoti lihu lapingo. Angga dubulo. De angga dulingo. Kan tingoliyo bo lomongayilo kan, bolo ondo di kan? Tidak ada ulingo ngolo. Lumbang ngono. Tidak tereng ana petangan. Baleango boyito, baleango uda'a, mo'angin uti. Dapata kan ma panik tingoliyo, baleango muhuda indi. Awi bila damalakan iya. Mau pateto dah, kagak dah. Ililihu boti tali. Ililihu. Limo ta ati ma lilihu tu. Memang bisa dari temu tadi itu ya? Taruh dong, kalau mau kita, tak? Wala kami ngota ta boyito? Hah? Kawan. Udah main kawali, tempat kawali mana, ada yang baru. Kawali, Pak, mata tentengan dia, kawali di mana tiyo? Kamu langsung aja. Malah tanya ke orang kawan. Speed mayi, ma lowali speed mayito. Oh, mayito speed tingoliyo. Oh, biar malu wes putu dia malu. Oh, ayilo liyo, Iwan. Mowali. Ayilo liyo. Pasang duluwo uwito. Ma mo'ayito bulotu, tinggal mamu tidi. Kaca-kacamata uti ati. Lungga nga wolo to bayaliyo boti, kacamata wolo to baya. Apa tahu, Mas? Hemu, hemu boyito. Dia bangun, kita bawa. Wah, lu, hemu. Up di portal dulu, guys, up di portal. Mo di portal ati. Tidak tau identitas ini kalo orang mana. Tapi kalo so orang bapancing, kalo orang bapancing identitas bukan orang Pentadio. Rasa tiyo ti-tihulo, ti-tihulo, ti-tihulo. Ya Allah. Wanu tiyo lantu-lantunga, berarti lo'oliyo ti ma he tumoliya mota. Berarti tiyo ti-tihulo. Wanu lantu-lantunga ti ma he tumoliya mota, he moliya mota. Oh, he tu moliya mota poli bayaliyo na. Pati dia lo tete ya. Dulota tingoliyo tiku. Ada tipana di sana. Ada. Ti Om Liwang ito woluwo polisi ta boyito. Hinduwoli komdan no? Orang Pentadio itu tidak. Masih salamati ma mati tato. Bo masalahnya tawu letiku. Mepo tundu tiya lo keluarga liyo uti. Anu ma wolo, ma bintanga mota, di mota. Berarti mayi speed, speed. Dapa speed dorang. Iton, dia boleh pelapis polisi. Ton. Hah? Diyanu he. Matambu-tambu lo kawusu. Tapi dia pekat. Mau bakal kacamata beto mayi lo undulang talo gelong de bayaliyo. Belum pada dia tu main sama si Dikja. Suruh itu. Tim SP, tim SP. Tim SP, Komdan. Ada lo melingo le jo, makai lo metu odu. Tinggal lo tapi itu sama. Didiya mowali diya. Jadi dia di mana? Di mana main bidu? Ya keluarga ati. Wulata keluarga, yang penting aparat ma wolo. Ini. Wulata keluarga liyo tidak. Yang penting olo tentara polisi ati, manusia ati, ati, banari. Apa bapak wulata keluarga liyo tawu. Mama itu mahulo teta li. Wanu lo me keluarga liyo, da ma datang ngolota tadi. Makanya lakuliyo apa wawu apa lakuliyo kan? Iya, tapi leli, puja. Undung matulu. Undung matulu, wale akal kan ma bicara dia. Bo ja otawa le, ya. Makanya ja otawa le, ya. Ya Allah, ati Allah. Diya mayi, diya mayi, diya mayi. Mati ya, Tima. Diya onto laku, wolo. Mo ambil ta lakuliyo bo diya to. Bo bundungo lo matole tabal. Hah? Speed, speed. Hei, mohimadalalo ti Komdan, mohimadalalo, hei. Boti, boti, boti. Ja mohela walo. Tanggulo Ini tim SAR. Tentara. Yang penting lakuliyo, lakuliyo apa pobilehepo mayi ati, keluarga liyo tita. Anu ma motapu laku kan. Kacamata tiyo. Dala ba aita. Ito uti karena tali boti lo mandu tali ta to gelong. Karena Wolo lo gelong tuwawu. Oh, gelong tuwawu ta ma bilanduwaliyo, tiyo ti paling-paling lo mandu. Sini, Komdan, sini, sini. Baru bagaimana ini, Komdan? Kameramen. Bo bita-bita uti speed. De tumulayi uti de. Oh. Bo speed. Baru bagaimana ini? Anu amala di minta lingo ito ma landati lampalo hitingo lito huyi mae. Terserah minta wadi mola jo. Iko, iko. Oh ya, bilehe lakuliyo ati. Woi, mau dari alo mola jo. Tarik jo, yang penting anu ya, soalnya ada tanggung jawab. Ya, ta minta. Mo hela jo, hela, hela. Tarik, tarik. Atau mo tarik, Komdan? Tarik ke sana. Ada ti ayah di sana, ada ti ayah. Ayah lo temu atas tuh. Itu, sebelum mau tarik, tarik to boleh ti ini. Nanti angka di sana. Iya, mo angka di sana jo. Ya. Masalahnya dalam, Komdan. Pelampung ada, pelampung satu. Ta apung-apung situ, Komdan. Boleh. Yang penting tidak mengambil sidik jari ini. So tidak ada sidik jari, Komdan? So tidak ada, oke. Iwan, Iwan, depe muka itu, Iwan, ngana dulu. Muka, muka, muka yang dulu. Allahu Akbar. Tunggu, up dulu, up, up. Pelan-pelan, kagak ada orang baku gandeng. Up dulu, up. Pakai yang kayak itu. Mata muka, Iwan. Bilehe mulanu dulu tapi. Angka deke kau syuting dulu ya. Tunggu dulu, tunggu. Kacamata, yinggilapo mola kacamata kali. Wala, gelo, gelo. Pemula lakuliyo supaya dia mantong nggak mau tahu. Ayo, Iwan, ayo tambah kau sudah betul, lakuliyo. Lakuliyo, Iwan. Pertama lakuliyo, Iwan. Baik. Allahumma sholli. Iko, iko, iko. Oh. Depe muka, guys. Ini. Abdul, Abdul, Ab. Palan-palan. Nah, bo ngota uti? Dulota, dulota. Dulota, pelikan anu, ame tinggi.